Laklos minwi. Lao lo montanny Kopolia, ti annan en vye tantin e son pti fiy Mari. Sa vye tantin ti apel Tantin Berta, e sa pti fiy Mari. Zot ti reste ansanm, me zot ti bokou mizer. Tantin Berta ti nepli kapab travay, alor i ti ganny en pti pansyon 30 roupi tou le mwan, ki pa ti preski nanryen pour li kapab viv. Alor, Mari avek Tantin Berta ti bokou malerez. Toulezour, zot ti manz zis diri avek en pti aroze bouyon bred lo la. Pwason, sa ti en keksoz ki zot ti vwar tre rar. Tantin Berta ti al anvil annan ler, ler pwason ti bon marse si i ti antann. Me apard sa, zour pwason i ser, zot ti bezwen manz zot diri aroze ek bouyon bred, oumenm annan de ler diri sek avek disel. Zot lenz ti vye, vye, desire, ranpli avek en kantite pyes. Annan de ler pyes tou sort kouler. Mari ti annan selman 10 an e i pa ti al lekol, akoz i ti napa lenz konvenab pour li al lekol. Alor, i ti reste dan lakour e i ti netway lakaz e lav lenz. Dapremidi, Tantin Berta ek Mari ti asiz devan laport lakaz, koz koze pour en kantite letan. Tantin Berta, pandan sa letan, i rakont Mari bann zistwar lontan, e osi koman i ti viv kan i ti ankor zenn. Ti napa bokou dimoun ki ti reste Kopolia. Alor, Mari ti napa zanmi. Bann vwazen pa ti antann zot akoz zot ti pov. Alor, Mari ti toultan tousel. Son sel zouzou ki ti annan ti en vye poupet ki Tantin Berta ti'n tire dan en vye dustbin en zour. Nou ti'n ariv dan mwan Desanm e Nwel ti pe aprose. Pandan sa letan ki Nwel ti pe aprose, ti reste zis en semenn pour sa gran lafet arive. E deza, ti annan en ler lafet partou. Tou dimoun ti zwaye. Tou dimoun, eksepte Tantin Berta ek Mari. Zot toulede, zot ti pe mazin en sel keksoz, menm ki zot pa ti dir kanmarad ki zot pe mazinen. Mari ti pe mazinen ki i pou kapab fer kado Tantin Berta pour Nwel. E Tantin Berta osi ti pe sey fer son lide ki i pou kapab donn Mari pour Nwel. Zot ti telman mizer ki sa ti en gran traka lo zot toulede. Zot bann vwazen ti pe konmans netway lakaz, dekore, fer larb de Nwel, penn, ensidswit. Mari, letan i vwar tousala, son lizye ti ranpli avek larm. Son leker ti fermal, akoz li i pa ti kapab fer parey. Koman i ti a kontan si selman i ti a ganny zis enn sa bann ti girlann rouz e en pti balon zonn. I ti mazin tousala e son leker ti lour. Selman lo lot kote, Mari ti konnen ki pa zis kado e dekorasyon ki enportan. Menm ki i ti annan zis 10 an, i ti konnen ki nesans Zezi, la venue du Sauveur, ti bokou pli enportan ki kado. Son leker ti rezwir ler i ti mazin sa. Me malgre sa, parey tou zanfan, i ti a kontan si li osi ti a kapab ganny en pti zouzou. Me Per Nwel zanmen ti pas kot li. I ti konnen ki sa lannen osi, Per Nwel ti pou bliy li. Akoz toultan i ti ganny oubliye. E Mari i asiz li tousel, i demann li menm sa kestyon: Akoz toultan Per Nwel i oubliy mwan? De ou trwa zour avan lafet Nwel, ler Mari ti pe lav lenz Tantin Berta, i ti remarke ki sa zip ti dan en leta deplorab. I ti'n tou desire, ranpli avek pyes, ou ti nepli konnen avek ki latwal sa zip ti'n fer, degre ti annan pyes lo la. Alor Mari ti ganny en lide. I mazinen ki si i ti kapab aste en bout latwal pour Tantin Berta, sa ti a fer en bon kado. I ti annan li 5 roupi ki i ti'n gannyen rafal son premye kominyon. Alor i kalkile ki sa 5 roupi, si i desann avek anvil, petet i a kapab ganny en pti bout latwal. Lannmen, i desann pour li al kot vye magazen Touboul. I ti bezwen mars en kantite letan avan i arive. I pa ti kapab pran sa larzan pour li pey kamyon, parski sa larzan ti preski pa ase pour li ganny en bout latwal. Dan semen, i zwenn zwazo, i zwenn fler, i zwenn bann ti bebet. Lesyel ti ble e ti annan bann gro nyaz blan ki ti parey koton. Me toudenkou, Mari i antann en pti tapaz deryer li. I arete pour li ekoute, me ler i arete, i pa antann nanryen. Alor i kontiny son semen. De fwa ankor i antann ankor menm kalite tapaz, me sak fwa i arete, i pa vwar nanryen. I kontiny son semen avek en pti pe lafreyer. I mazin Tantin Berta e ki mannyer Tantin Berta pou kontan ler i a donn li son kado. Sa i donn li kouraz pour desann, i tir en pe son lafreyer. Me toudenkou, i vwar en dimoun ki aparet devan li, en gran zonm labarb. E sa zonm i fer ha ha! Mari in per, e sa lafreyer ki in gannyen in tranble son lazanm, anpes li taye. Sa zonm nek i vini, i tap Mari en gro kou, i zet li ater, i aras li son larzan, e zonm i bate. Apre en serten letan, Mari i revni, i leve. La ki i konmans konpran ki'n ariv li e son latet i konmans fer mal. I pa ni konnen ki i pou fer, degre i ti'n ganny konman en espes sok. I pa mazin nanryen, me in fini realize ki i pa pou kapab ganny kado Tantin Berta. Tout an pleran, Mari i repran semen pour li retourn dan lakour, paski pa vo lapenn i al laboutik, i nepli annan larzan. An montan, i demann son lekor, "Ki mon pou donn Tantin Berta?" Ti'n ariv le 24 Desanm, ler Mari ti malad. Mari ti annan li en lafyev, ki olye desann, lafyev i monte. Nanryen pa ti paret bon pour sa gerizon. Pa ni menm en bon enfizyon sitronnel. Tantin Berta, li, okontrer, i ti trakase. I ti kontan Mari. Kontan Mari en kantite. E i pa ti kontan pour vwar Mari malad. Tou le minit sa lafyev i vin pli for, touzour pli for, Mari i vin pli so an pli so, e i vin pli malad. En ler i menm konmans rabase, personn pa konpran ki i pe dir. Deor, i ti antann son bann vwazen ki ti pe al asiste lanmes minwi. Byento, tou keksoz i vin trankil. Ou ti kapab antann zis Mari pe respire e pe plennyen avek sa douler ki ti avek li. Son lafyev ti telman for. Tantin Berta pa ti kapab konpran kisisa ki Mari pe dir. Alor, Tantin Berta, ler i vwar Mari dan sa espes delir, pe rabase, lafyev pe vin pli for an pli for, i ti'n fini dezespere. Li osi son larm i koule gro konman lapli. I esey koz avek Mari, me anven. Mari pa konpran personn. Saple dan lanmen Tantin Berta i fer letour, Tantin Berta pe priye pour Mari byen. Apre en serten letan, minwi i sonnen, e toudenkou Mari ti ouver son lizye. I regard kot laport e i dir avek Tantin Berta an souriyan, "Tantin Berta, get sa bann zoli lanz laba obor laport. A, konman zot zoli! E Père Noël osi i avek zot. Vini, vin dormi la obor mwan, pti Zezi. Ozordi ou osi ou a ganny en landrwa pour repoz ou latet. La aprezan, Père Noël pe donn mwan en poupet, i zoli. Tantin Berta, ou vwar, sa lannen, Père Noël pa'n oubliy mwan." Me dan lwen, ou ti kapab antann laklos minwi pe sonnen. Mari ti ankor pe koz tousel. "Zezi pe donn mwan son lanmen. Mon kapab al avek li? Dir mwan, silvouple." "Pa ale." "Mon a retournen. Non, mon bezwen ale. Byento, mon promet ou. Orevwar, orevwar, Tantin Berta." E la, leker Mari ti ale dan lesyel ansanm avek laklos, kot Mari pa pou zanmen pov ankor, kot i pou vwar zis lafwa ki pli gran kado de Nwel. E avek sa, nou termin sa zistwar Laklos Minwi.